Ch'orti', twa' e K'ulb'il Yol Twitz Paxil Chinam Ixim Rum, uchente e pejksyaj twa' tuno'r e pak'ab'ob' xe' k'ani akanwo'b' tama e ojroner Ch'orti', xe' axin aka'y tama e winal noviembre tama e jab' 2024. Axin achenpa e jiryar kanwa'r. E kanseyaj axin achenpa tama e ub'ijrarir L1 y L2, twa' e pak'ab'ob' xe' o'jronob' tama kawojronerach yi xe' ma'chi o'jronob' tamar. Axin uch'amyo'b' e kanwa'r tu'tirachob' yi najtirach. E tz'ijb'ayaj matuk'a utujrur. Aka'y tama e pata'n 11 yi ak'a'pa tama e 25 tama e winal octubre twa' e jab' 2024. E kanwa'r axin aka'y tama e pata'n 4 yi ak'a'pa tama e 25 winal noviembre, tama e xejrajk'in 8 tya' war asakojpa yi ak'a'pa tama e 12 tama e orajk'in, o b'an ub'an tama e xejrajk'in 13 yi ak'a'pa tama e 17 twa' e ch'uyujk'in, tama e ajk'inob' lunes y viernes turer xejrajk'in winal. E kanwa'r xe' axin ajk'unpa tu'tirachob' axin ak'echpa tama uyototir e Morwa'r Ojroner Ch'orti' xe' turu tama umorturer San Lorenzo twa' e chinam Murak. Jay k'ani inata e arob'syajob', uyub'i ixpejksan tama e tzikmarob' pejknib'ob' xe' tz'ijb'ab'irob' taram. Ch'ajb'e'yx.